One mai hitun kali lite ga, ai tei kole lami, kudut sapu eta sai dite, ngasang banjar wa wak dite, rantang manga babang lise empo, cako lo'o, ko cei ho torok bao ite, ami ata ya, tei reban hitu, ite ata tombo dami morin sangge. Ho kali poli lite ga, kole ami sata ya, te molor de sangged tombo dami ngasang kesa, itu kat dia. Kudut ami ba lite ga. Rantang manga ya, boku sai, mbelet wak ite. Ko cacas ngasang sirip ite. Kepok ite. Setipis dua kaki. Balik lagi. Poro one mai letang temba laro jaong, te temba ronggo dohong, temba watang pangga. Tiba agu senang nai. Ngasang sempo, nggitu kole ngasang Mori agu Ngaran. Poro ngong lite. Rantang ranggi sai ga. Rantang mangas, paras baba, ngasang banjar, ata empo mori. Terima kasih, kole la. Poro nggitu nai agu noing itu mori. Aku ga, tiba aku, rantang mangas, pongo longor, ranggi sai ga, sulari ngasang kesa. Itu mori, kepok kole tite la. Terima kasih. Se ame tu'a, hitu kin nanti ngaku dading empo Harum. Alia, hala laing bara ketika mendi kesa dulu bisa. Kopi laing toni, te tiba kinta, wau baru dite tu'a. Te bara ba ite, alia, lema mera kami ngasang kesa. Bibir watu, latang kudut one mai sangged hitu, benda ta kate. Nuhun ami ngasang kesa kali one pisa. Ai toe pecing kae kami ya. Benda so kudut naring ngasang suku, one mai beka agu wing agu dading empo Harum. Te torok agu tombo, kamping Mori bobo, te tura kamping Mori ata tuan lea. Tana mese. Ite, te mamu papa pecing kami. Naninga aline de kali sen ko kami ga. Jadi ako le tana koe da, tana mese. One mai hitun ami one pisa lite. Teki neng lami tite. Kudut lucu kemu dite emas koe lemari. Tera kudut bibir mipis, lema penas. Rantang manga bibir watu, lema modal. Jadi ho seng lami ita torok lite ga. Pa'u tu'ung sili terban situ kamping Mori agu Ngaran, cebeng kole latang ta kamping ise empo ata ya, besar medea, teing beka ho. One mai reban dite, sangged di'a dite, toe manga ya, lo mone golon, toe manga da itu ne wae. Jadi, sangged di'a dite, tiba di'as kole ya, Mori agu Ngaran le, ikas kole nga, one aku la terlatang kole sangged dinas. One mai hitun kali lite ga. Ai tei kole lami, kudut sapu eta sai dite, ngasang banjar wa wak dite, rantang manga babang lise empo, cako lo'o, ko cei ho torok bao ite, ami ata ya, tei reban hitu, ite ata tombo dami morin sangge. Ho kali poli lite ga, kole ami sata ya, te molor de sangged tombo dami ngasang kesa, itu kat dia. Kudut ami ba lite ga. Rantang manga ya, boku sai, mbelet wak ite. Ko cacas ngasang sirip ite. Kepok ite. Setipis dua kaki. Balik lagi. Oke, baik. Poli. Yo. Lingor rebaong dite ngasang kesa, ata letang laing sangged ise ema, ise ende, ise ase kae, ise anak do, nenggitu kole sebau todo, wa'u panga agu mandu, uma tanitu, bongkon ngasang gendang Rahung, nitus kole ngasang daboe, letang kole ema pemerintah desa, ema kecamatan, sapo mese di Kangangkas, nenggitu kole sema ata panitia negara kunane mancap. Sangged ngasang nuk agu tenang. Lani lareko, lagi ongko agu wela cing agu cakal, ngasang empo ata lako danong, be eme. One mai hitun baros dite kamping aku ngasang kesa dite tu balak kamu senang. Cai ce'e kole dite kapu baki lawang bakar ga. Ngasang melongkon laku ngasang, mau cerita terlalu. Tedeng one sua mai widang te ngasang sapu eta sai. Banjar wa wak, naun te pau kopi tombo, te letang temba laro jaong. Kamping sempo, nggitu kole kamping Mori agu Ngaran. Ino one mai hitu ite tesi taung. Kamping poti riang golo ami, nggitu kole sise empo, sise ema do, sise ende do, wan mai suku Pulu, panga Lanar ngasang sama tu golo tana lewat. Poro one mai letang temba laro jaong, te temba ronggo dohong, temba watang pangga. Tiba agu senang nai. Ngasang sempo, nggitu kole ngasang Mori agu Ngaran. Poro ngong lite. Rantang ranggi sai ga. Rantang mangas, paras baba, ngasang banjar, ata empo ata mori. Terima kasih, kole la. Poro nggitu nai agu noing itu mori. Aku ga, tiba aku, rantang mangas, pongo longor, ranggi sai ga, sulari ngasang kesa. Itu mori. Kepok kole tite la. Terima kasih. Nanai. Soga. Manter, manter. Ule, manter. Manter, Sli. Si Padi di jembatan. Dengar, pan, Bapak. Iya, buka. Kita terus, kita tanam. Sea nutu, mai kepinginan di ngagu dalin de poharo. Ali hia hala laing bara ketika menikah sarung piset. Kopi laing toni, keliba kita, bang baru kita tuan. Kebara ba, ite. Ali hia le ma merak ami ngasang kesa. Bibir batu, latang kudu tone mai sangge pintu, bendata kafe. Ne ho dami ngasang kesa kali one pisa. Ayat pecika be kami yang pendasot kuduta naring ngasuh, one mai bekawing agu daging nongko baru. Te toro agu tombo kamping Mori bowo, te tura kamping Mori atukan lea. Tana mese. Ite, te ma muku apa pecing kamu. Naninga alime de kali sen program ida. Jadi aku le tana koe da, tana mese. One mai hitu nami one pisa, te kineng lami ite. Kuduta lucu ke mu dite emas koe lemari. Tera kuduta bibir mipis, lemah pernah. Rangka manga bibir batu, lemah modal. Jadi ho seneng lami ita torok ite ga. Pak Utu Usri terbang situ kampinga Mori agu Ngaran, cewe kole latang ta kamping ise empu ata ya, besar media, tegi na bekawo. One mai rebang dite, sangge di dite, toe manga ya, toe ngone golong, toe manga dae one wae. Jadi sangge di dite, tiba di as ne kolea, Mori agu Ngaran le, ikas kole nenga, one aku ura terlatang kone sangge didik. One mai hitu kali dite ga, ai tei kole lami kuduta sapu eta sai dite, ngasang banjar babang dite, rantang manga babang, Lisea, empo cagolo ho, o cei ho terbang. Ite, ami ata ya, teing rebang gitu. Ite ata cobo dami, Mori, sangge rebang. Ho kali poli rite ga. Kole amis ata ya, te molor dea sangge dan cobo dami ngasang kesa. Itu kata dia. Muda ami rite ga. Rantang manga ya, boku sa imlet abak ite. Cacas ngasang sirim ite. Kepok ite. Setitis dua kaki. Balik dan Yo. Lingo rawong dite ngasang kesa, sangge tang laing, sangge ise emat, ise ende, ise ase kae, ise anak dod, nggitu kole se wau todo, wau panga agu mandu, mata niku agu ongkong ngasang undang ragu, nitus kole ngasang dawoe, letang kole ma pemerintah desa, ma kecamatan, sapo mese dikan langkas, nggitu kole semua ata panitia negeri agu nane mancak. Sangge ngasang nuk agu tenang. Lani lareko, lagi ongku agu wela cing agu cakal, ngasang empo ata lako danong, BMN. One mai nitun baros dite kamping aku, aku ngasang kesa dite tu balak kamu senang. Cai ce'e kole dite, kapu baki lawang bakar gaku. Ngasang melon ton laku ngasang ce'e dite keluarga. Tedeng one sua maing, bidang te ngasang sapu ta sai, banjar wawa, naun te pau koping tombo, te letang temba laro jaong. Kamping Sempo, nggitu kole kamping Mori agu Ngaran. Indo nama hitu ni te tesi taun. Kamping pota riang golami, nggitu kole si Sempo, si Mado, si Ndedo, wan me suku pulu, panga lana ngasang untuk geng penentang nari waktu. Pokoknya mai letang temba laro jaong, te te ma ronggo dong, te mau potong panga. Tiba agu senang nai. Ngasang Sempo, nggitu kole ngasang Mori agu Ngaran. Pokoknya nggo Mori te. Rantang ranggi sai ga, rantang mangas para suara, ngasang banjar ata Mori. Terima kasih, kolela. Pokoknya nggitu nai agu nuk itu, Mori. Aku ga, tiba lagi, rantang mangas pongolongot, ranggi sai ga, sulari ngasang Mori, pokin kole kota. Terima kasih. Nanay. Soga. Soga. Manter. Ore, manter. Manter, Sli. Si Padi di jembatan. Benar, pan berkas. Iya, bukan. Kita terus. Tahu ya, ini salam tercapai sama Nurul Marang itu, Pu. Itu kole sangge sempurna wai, ise metuai, ise metuai, takut nasu, warang sangat kapu, tercaman ya, rangan Mori agu Ngaran. Empu, pemangkang laing ite, aku pecing ite, ita ite, lonto torok, silo, jenek, kiwarak, sebatang, rinca, sita, cagolo, si ngasang tombo. Kudu hiang agu naring kamping ite, hiang agu naring kamping Mori agu Ngaran, sangge ngasang bidang dia, peleng lele, peka guro, hitu kole sone paing, lima pande, paca di menang one wae, aku bicara itu. Mai nitu mai, one sua mane tite tombo, ngasang aku korong toko, panga ite kudu tiga baru. Lalu cepa ne loce ite, lonto tite, tide sua mane, sampai aku lesomo. Senge taus ke besar kau geso, neteng-neteng ise, ong me waya agu bica ise. Nggitu kole serba gabak nguruju. Dasi kaya tabung ngurian ngasang todo. Nggitu kole sasi kaya lutu hulu kain tana. Nenggitu kole sangged taung ngasang boe. Nenggitu kole sangged taung ngasang rumah pemerintah. Ere cema desa, nenggitu kole sangged kecamatan. Nenggitu kole sapu mese, seni kamangka. Nenggitu kole ngasang se kae, kesa, anak ata ya. Tiang negerak nane mancak para mopor ngasang congko. Cuma ngasang korong toko, potang iring hitu. One nenggitu, isi ngasang loce, pande mongko ngasang sodong bolo, beri ngasang pating pe'ang. Mai hitu mai, bao ne ngasang kaba, kudu kapu agu naka ngasang beka agu do. Toe rae ngasang pate, toe pas ngasang tangka. Mai hitu mai, ho'o ngasang lalong mara, kudut adak ngasang baro poli. Kudu lulung ngasang loce, bentar ngasang lean, congkos ngasang ro. Hitu kole congkos ngasang lacar de kaba, kudu kapu, kudu naka, kudu kanggo, encu koles ngasang pate. Kudu terantang mangas porong ngasang sodong bolo, lemo kala kodo ngasang ne melo togolo, ngeng tana dite. Porong ite, neka manga ita kole liang, neka manga ita ice wen, ita ore tana bie ngasang totorok lo cengeki. Ce korong toko, ata bate bao nempo pencang de ngasang meuma. Ho'o ne tombo, lalong marang adak baro poli, kudu podo kole dite kamping korong toko, potang iring, de ranga de Mori agu Ngaran. Hitu ne tombo ngasang lalong marang tegi agu gesar. Keso sangge hulu laci, ucap kali te tumpu. Rawe kole sangged taung, eta kena sobar ngasang kecucu, cimping silir bela tepe'ang. Dede mene ngasang se kae, hitu pang komandu, labang kole ngasang boe, hitu kole se ngasa. Ise ema tani pe agu hitu ngasang sekarita, eta loncong ngasang boko kudang apa. Kena Rahung, ema pemerintah, hitu kole sapu mese seni kalangkas, labang ema tani pe agu hitu, kata tiang negerak nane manca, kok se taung kilise. Oking kole lise, lalong marang kudut adak baro poli, kaba bulu liok, kapu agu naka lami beka agu do, lekeng dite, gesar dite, kamping Mori agu Ngaran, tanong agu meden. Ole nenggitu ramang lise, neka ita koles ngasang ole tana bie, leso ho'os ne lalong marang kudu lulung loce, bentar beang, cokoro, kudu cokos ngasang lacar, kaba bulu liok, kapu agu naka beka agu do, encu koles ngasang pate, kudu tongkar koles ngasang kima pe'ang, to sondong bolo, ku terantang manga. Porong lemo kala kodo, ngasang sondong bolo, kima pe'ang, melo togolo, ngeng tana, ce korong toko, potang iring, wa mai sangged bayak budi jadi tetu. Tegi agu gesar dami, apa tegi dami, apa gesar dami, neka puyo ret hitu neka manga rabas, kota mulai lalong marang, adak ngasang baro poli, wa mai. Kaba bulu liok, kapu agu naka sangged beka agu do, kapu agu naka sangged bidang dia, pedang dalai gurme paing me pande baca linenang, gurme bua gurme na baya gudi jarite. Hitu dito ngasang lalong marang adak ngasang baro poli. Toi demo mangu lami putesi lami gurung tur natas labar baru bata kayu sudah koko sapu terketen hitu terlalu para olo api musi. Ngomi tengah sanggolo ne kacau mabok kaki tele kemang ngentak dala. Cala manga ata me mata di tengah sampai natas tu ini kama laki. Cala manga ata me cocok pada tu molor di tengah sanggolo toko ini kalorong tu. Raban. Tele me bua gue labai budi jar ngasang simpu. Hitu se ase kae, hitu pang komandu, hitu kole ngasang boe, hitu kole ngasang ema pemerintah, hitu sapu mese seni kalangkas, hitu kole ema tani pe agu hitu tiang negerak nane manca kota musi. Manuk lalong marang, kasi golo natas pe'ang baru ciri para olo api musi. Calon mawas ni pira. Dua anak ngasang terus soturan ulang menang tangga kapu agu naka ngasang beka agu do. Kurca ceki ngasang toso utol de kosio ki merata. Kudu toi senge sile toi pinga sile ngasang de empo hitu kole ngasang Mori agu Ngaran. Sangged taung ngasang toso utol de kosio ki merata ngasang di pira acit lalong marang situ. Koe kole situ lucu, jojong ne kau sumulio ne tone, guru waya lalu sosales, toso utol de kosio ki merata. Hitu de cara tanang ngasang tombo, ngasang manuk lalong marang, kudut adak ngasang baro poli, kudut adak ngasang cipang kando, ngasang hitu de atu toso utol de kosio ki merata. Sasa lang kole tombo, ngasang lalong marang, adak baro poli, ku tombo, kamping ite Mori Ngaran, ata bate dedek agu jari. Sangged ngasang bua, bua, biar tana hitu kali ngasang. Mori boro lami ngasang calon lalong marang, kudut adak ngasang baro poli ku tombo, kamping ite Mori Ngaran, ata bate dedek agu jari, sangged mose lami one lino tasana aju berketana. Porong sangged tegi gesar lami Mori, dede mengenai ngasang. Kaba liok mari lami ngasang beka agu do, bilang ite Mori Ngaran, lami ngasor ngasang de empo, lami rata bemede, lako damang tulerang, lami ite Mori Ngaran. Porong neka manga ita liang kole neka manga pain tai, lalong marang dengan kudut adak kudu lulung loce, bentar beang cokoro, tongkar ngasang kima pe'ang. Nenggitu kole encus ngasang pate, cokos koles ngasang lacar de kaba, kapu agu naka nari, beka agu do, kamping ite Mori agu Ngaran. Empo nggitu kamping ite Mori agu Ngaran, kali hitus tae, kali hitus torok. Mentorok bengkok, tempat tempat, pecing betul pening, kurang tenura, terang di ngasang untuk makan dua bejak. Teng kepak-kepak di manuk lalong marang adak baro poli. Ita kira sama tana bie totorok lo cengeki. Ita kira sama tana bie pating dia melacan serta bangari masa pekan bedoro bedoro bokong bakapang lagi serta merah ini pikir masa sesia gumena. Sobat hitu pun hitu pun kamping ite Mori agu Ngaran. Oh, manuk lalong marang, aku kota leworo, baro poli, kudu podo kole korong toko, masa isin, kota leworo, nunti, Mori agu Ngaran. Mani, kata lain, tu, Mori, ini, pulang, kas, wajah, kas, salam. Kudu, lewere, lepas, enam, hitu, bulu, ngeng tana, musa, isin, wa, ubela, cing, ucap, kadu, le lino. Amin. Om lema emas, lalong marang, kudut adak ngasang baro poli, lulung koles lami loce, bentar koles lami lean, congko koles ngasang ro. Nggitu koles ngasang, lantang talas ngasang lacar, pe'ang natas, nggitu kole pate. Nggitu koles ngasang kubungkan, ngasang kima pe'ang, ku terantang poros, ngasang sondong bolo, kala kodo, ngasang cegol untuk. Sangged taung tegi agu gesar. Wa mai bua gule labai budi jarite, nggitu kole rabang da bao todo, rabang kole de ase kae pang agu mandu, rabang da boe, nggitu kole rabang de ema pemerintah, ere cema desa sampai kecamatan sale, nggitu koles ngasa, rabang da sapu mese seni kalangkas, rabang kole ngasang ema, ata tani pe bentuk termangan tiang negerak nane manca. Sangged taung tegi agu gesar situ po senge dite sutene tiba dite sesina bali sama lain kamping Mori agu Ngaran. Nenggitu kole tombo kamping ite Mori agu Ngaran. Om lema emas ngasang lalong marang, kudut adak lami ngasang baro poli, kudut adak lami ngasang congkor ngasang lacar, rantang manga manar ngasang mukal ko sala ngasang lacar de kaba kapu agu naka beka agu do kudu encu koles ngasang pate. Sangget taung pege olo sale denge le Mori, senget le Dewa, tiba sina. Jadi pelen du reke sangget taung wua de wela sina, kita akan layak bicara sama keluarga, pande ngaran te Mori agu Ngaran. Ho'o neng kali bintuk lami ngasang one mai ca keturunan de empo Harum. Saksi laing kole neng dite ngasang ase kae one mai ding agu dading dia empo ta. One pisa so'o neng kami ngasang ngo tombo kamping ite ta ngasang ase kae. Ho'o one manga rangan kole dite, pu'ung saksi laing ngasang one mai ngasang bintuk adat ata ia pande ngasang ase kae. Jadi one mai hitu keren tu'a. Keti sua mai sampai agu so'o ngasang kenga bidi. Kamping Mori agu Ngaran, dite kole kamping ise. Jadi one mai sangged kin dite, pu'ung terus ia main sampai agu do ngasang kaba ia agu dia so'o. Ite, toe manga ia cia lagu cela du urat ite. Dia du urat latang tu one mai sangged benda pande dite. One mai hitu bali keren tu'a ga. Oke, bali dia'n latang ta lami ngasang ase kae pu'ung ngasang urusan adat one mai ding agu dading ho'o ari. Kepok dami hitu. Hitu dua kamping ite ngasang ase kae. Saya turun. Yo. Yo. Ia, aku pu'ung hitu, de putusan, hitu de keluarga, seng de kita, sekarang. Luhur bandak. Empo Harum. E ho'o kat. Rebang cepeng. Luta. Kaba luta. Adak syukur dami. Tombo kamping ite laku. Ai sio Mori wa'u ngasang anak rona. Manga. Caka keta lise ngasang baka dami anak. Hitu kole ngasang wela. Anak wina ngasang keturunan de empo Harum. Naka lise, ndeke lise, bombong keta rak dise, nai dise, one mai pande dite. Yo, manuk ho'o laku kole, empo Harum. Porong ite ngaji kamping Sengaji, ai ite ata rus Morin. Ite teing beka. Porong neho tala'i tawang, te neho laing sitaci. Teing kesehat lite ma. Ai ami, kae bapante kami, manga istilah lami, porong tekal neho tembang ami lite, porong teing sehat, uwa gula, bok leso bole kelo pe wa cikat. Yo, rebang kole dami lite, sanggen keta taung ban koe tan tu'a turunan dite. Inewai si ata rona, porong teing sehat, uwa gula, bok leso bole kelo pe wa cikat kan. Yo, ma, hitu rebang dami. Ai hitu pian lami panden boa ngasang kaba ata tombo ga ata dikeng dite danong. Antang tombo kata le tombo hitu tiga sing ho'o neng panden lami. Yo, ma, terima kasih. Kamping ite, kamping adi dite, ai manga tangrang, anak rona, ngasang anak wina, manga keta taung. Terima kasih lami. Ini opo la ya, tuan? Kole kamping ite ngasang pe PBA. Ai dite, emba bangkong one bea, kita lang one mai ca, ngasang sanggen, bintuk adat, syukur ngasang one mai beka, ding agu dading, de empo, Harum. Ite, kusur lutur kami olo. Jadi tombos neng dite olo sangged one mai di. Jadi ia. Te iko le neng dite agu gerak latang one mai. Ai ite mamo porlan. Ba ia bisa ir ngasang sea. Boko molor s lite totor du hitu. Te one gerak lang one manga satu sangged s. Ho'o s kali cemol ga. Ngasang kole one mai sangged bintuk adat naring dia kamping ise. Nunggu dami ngasang ke sangged. Ole, ho'o kole bali dia'n lami kamping ite. Sangged benda ata ia totor lite jadi ia. Toe manga ia cia lagu cela du urat situ. Pu'ung mulai sio main ga sampai agu so'o ga barang seng kaba baru dulu. Ho'o kin bali dia'n kole kamping ite ta ngasang ke sekolah. Ole mai rebang so'o lami ite sa. Toe rebang kanang kole lami ite kepok kamping ite ce pitis tua. Ngasang. Go tombor empo Harum. Mola empo Harum. Poli tulis nina. Ada di baru isi. Toe ne mangalis. One gula ho'o. Ho'o one poli do. Kaba ata tombo dite danong kamping anak. Ho'o kat bali urat dia'n dite. Kamping aku ngasang ata kope ria. Ai mama ka sala tombo. Politik langsung. Kaba bolan. Oras tegi kali ngaji cama laing kamping empo Harum, lawang hae kilo dise, lawang ase anak dise ata lonto cama leso ho'o. Sangged gesar agu tilir. Empon. Eta datang aso bada tersuci. Oh, boleh. Yo, ite ka'eng mbaru. Nggitu kole sangged ise ende, sangged kilo dite. Lawang ise ema tu'a, ise ende tu'a, ata kat ngasang bareng naka kapu, ata cama de rang mure. Ho'os de mame, lalong bakok ce'e, kaba liok ngasang pe'ang. Naring. Kapus ngasang beka agu lor, sangged meu agu lelas ciri cakal ine wai agu buar jari. Ai danong dite, tegi gesar agu geso kamping Mori agu Ngaran. Kudut nipus ngasang beka agu lor. Lopon lanit repo le geong dite danong, hitu mangan ke kamping de dite ka'eng kamping Jari. Kudut ngasang beka agu lor, rebo beo lonto bolo, mbong ngarang ngasang. Pu'ung one mai hitu, widangs le Mori agu Ngaran. Ho'os de kapu agu naka, lalong bakok, kaba liok ngasang pe'ang. Sangged taung tegi gesar agu geso. Te de mane mai wae agu buar jari te. Nggitus ngasang wa'u. Wa'u te ta mai. Panga agu mandu. Ema tani kua bebentuk. Ata kon ngasang gendang apa, gendang Rahung. Nggitu kole ngasang ema pemerintah desa, ema pemerintah kecamatan, ata kole anak do, anggom anak haus, kole mai taus saksi. Nggitu sangged taung rawang de beo, rawang de ngasang, sapu mese likang langkas, nggitu kole se rawang. Ema, kesa, ase kae ata tiang gerak nang mantap para musim ngasang somo, ko ngasang mopo, ngasang kelompok, ko petani. Sangged taung tegi agu gesar situ, ko senget taung sot le, tiba sot sina, bali ia taung sot kamping Mori agu Ngaran. Ca tombon kole, ite tombo kamping dite Mori agu Ngaran ata bate dedek agu jari, sangged mose dami one lino ata sangged hadi gamba tana, cewen ine wai agu buar jari ngasang empo Harum, ata lerang ada bu dite Mori. Mori, ho'os de mame, lalong bakok ce'e mbaru, kaba liok ngasang pe'ang tana. Danong gemede ngasang ise empo, gami empo Harum, nggitu kolés ngasang ise empo ina wai ngasang hae kilon. Sor moso, mu'u nggilat nata kamping dite Mori agu Ngaran. Lanit la reko le geong dia agu lela. Widangs dite Mori agu Ngaran, beka agu lor, cing kes ce'e bela ke pe'ang. One leso ho'os lanit Mori ga, lanit le marak bantang, rincas ngasang ita, ca golos ngasang tombo. Kae ase kae, woe agu nara, kesa gereja. Ho'os de mame ngasang. Lalong bakok ce'e mbaru, kaba liok ngasang pe'ang. Naring kamping dite Mori agu Ngaran. Kudut sangged, tama sangged, ngai dia ite, penong nai dite. Neka mora, kesa tisan. Kudut cai, kudu ngasang salah satu ikan. Kudut neka musi. Nggitu kolés ngasang. Wali mai nang bara agu weki. Nggitu kolés ngasang ga'u kabu bentu. Latang kudut bolek tana, ko ngasang kae ase kae, woe agu nara. Kudu ise raung ne majo, kudu ise cabi ne dua, ne watu laki, ne kau. Hitus tegi agu gesar dami, po Mori, tibas naring ko sengets. Dite ngasang mbaru para olo api musi, neka timbang dite ngasang darap tana kolang leso, neka timbang ke seser menas, neka timbang dite ngasang toso di kondo kose tiba. Tapi ite kali, meka kami temar, tenipu weki lawang bakar, ne taeng ise ine wai agu buar jari, ne taeng pengaruh mata lewat. Sini kamu selalu. Tapi pihak kanan. Lewat samuk gitu, pulang. Lewat samuk gitu. Lewat samuk gitu, pulang. Simbang dengan. Arika, nggak pakai samuk kita. Koa kami oleh. Iya. Larang de gala bole kami, rae ne bolo, rantang manga pede nggete pombo. Jadi bole do ne, bole anak, ger lea, gendang kale, beo Toro, punya pisa. Jadi rebeng neng lel, bole anak, punya pisa. Iya. Lu terbang hitu leteho ga. Wale lami ngasang ema le. Alah. Permasalahan tu nggitu. Maya. Diu ho'o kali kami ngasang de mator. Landing ta. Tongo kali sini. Jadi ono gelap hitu ke lorang mata do. Jadi main pemain wale dengan lia mang le. Jadi ya sakal. Rebana ngasang mata dia. Kari one manuk le tu orang. Jadi nggo hitu, pekut hemo. Nggo nggele hitu rebeng jama, nggo kisah sida. Ami asanya kualite, nggitu. Punya acara ho'o ute. Ayo rebeng daku, orang cama pun nggo pede nggitu. Toto tu main bakok kan. Landing le bale de Moria, amang bisa kan. Yang cukup barang bendaku acara. Sehingga ami le lete holo toto le seneki di si amang dos, agi se koa dos ka. Lek inggo hitu sini. Lani rebendaku ho di, ai ho poli. Iya. Eme kai ngo ne nggitu tiana, neka pehe mo lite. Ai anga ca poli kari ngo ne manuk le. Rantang manggo bite ho poli acara ho. Do kole, do kole bro. Jadi ya, pikir bendaku amte tombol Moria mangce kamping ite anak rahna. Nggitu koles ngasang kesa. Ama. Rebeng situ, rebeng sake agu ruku situ. Ata pedeng dise amu kamping ite nga sanga keturunang. Itus neng rebeng ata kuru ta. Ba na baba de, baba na astang. One mai rebeng dite gitu. Toe manga ya sia lagi celang. Eme toe manga kole lite rebeng gitu, ina toe neng kurutu bagula kami. Toe kole neng asan kurutu bo kesu. Landing kali ga, one mai rebeng gitu. Pantang ko, pantang dia itu ga. Jadi aku lenia, tae kai neng gaga mina sanga. Itaya membali di anu. Landing kali ga, kudut mopo agu pecing asanga lebanggang bale bae tan one mai acakor bandite ikut moru. Ai toe ngance bale di angka uka kita. Leni anggeng kali ia reban sake agu ruku dise empo kali ga. Le poli ako latan to ne mai ia reban dite. Kokin sakate deng laku ne mai ia cakor. Toe rebeng kanang te kepok te tipis. Mana? Sebelum mana itu? Dari waktu dia Tapi pesan aku, kaping, jadi satu nah. Itu. Eme nggo lite iding anak soho. Iding kan kita rabo hasil. Berarti takut sabulan. Tapi kami tu yakin itu mai sangge taun turunan baru. Eta terasa kecil nilai terus. Isi apa? Isi apa? Latang sila saka. Kata oleh ada. Ayo, pesan itu ya, kita sudah bilang. Oleh aku dalam lain asan ruku itu, gate naik, masing-masing turunan. Memang ini ata betina yang jampi, latang asik aja sih. Oke, boleh, sini atas rapi, siap. Boleh larang. Anak ronas. Ini kuliah. Dulu pernah di PT, di kota. Iya, terima kasih. Iya, semoga sama-sama ya, yang gereja yang kalian susu jajaran dan sekolah bersama orang.